Таво Гожся университет медводдзаысь нуӧдім районын. Вот. И дерт, мойвиис Кӧрткерӧс районлы, и ми ветлім куим сиктӧ, тайӧ Ыджыдвидз, Одыб и Нёбдін. И челядьыслы зэв ёна кажитчис татшӧм ногӧн уджыс. Дерт, кор колян воясӧ Гожся университет муніс карын, сэн позянлуныс сідзжӧ зэв ыджыд. Мыйла позьӧ и ветлыны и галереяӧ, и театрӧ, и музейӧ. Тані быттьӧкӧ найӧ асланыс средаын, и тоже зэв интереснӧй и бура тайӧ уджыс артмис. Вот. И челядь кыпыда уджалісны, кӧть и жар вӧлі лунъясыс, окота купайтчыны, котӧртны. Но найӧ кыдзкӧ быттьӧкӧ асьнысӧ настроитісны, и сьӧлӧмсяньыс кутчысисны уджӧ. И ми кыдз бы зэв творческӧя уджалім, мӧвпышталім мойдъяс, висьтъяс, миниатюраяс. Вот, кодкӧ и кывбур миян нин вайис аскӧдыс, и лыддис миянлы кывбур, и сійӧс ми мича донъялім. Челядьыс зэв аслыспӧлӧсӧсь. Эмӧсь челядь, кодъяс вывті лӧсьыда кужӧны тэчны висьтъяс, мойдъяс, комиӧн сёрнитӧны и гижӧны. И таысь зэв нимкодь. Окота, дерт, мед коми челядьыс унджык вӧлі. Но ӧні сэтшӧм мытшӧд, мый бать-мамыс сёрнитӧны челядьыскӧд рочӧн, и челядьыс рочмыштӧны, сьӧкыдджыка сёрнитӧны сэсся то роч кывйӧн, то комиӧн. И лоӧ отсасьыштны налы весиг тшӧтш. И зэв нимкодь, мый таво миян содіс эшшӧ ӧти лаборатория, ӧти юкӧн, сійӧ драматургия. И зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны Алексей Вячеславович Поповлы. Кӧть ӧні сёрнитӧны, мый локтан восянь кыдз школаын лоасны театръяс, а театръясыс, дерт, колӧ налы кутшӧмкӧ удж, мед найӧс пуктісны челядьыс. И челядьыслы колӧ тӧдны, мый кутасны, мыйла найӧс кутасны пуктавны, кыдзи сійӧ вӧчсьӧ пьесаыс, кыдзи сійӧ пуктыссьӧ. И та вӧсна вот тайӧ мыйкӧ сёрниыс челядьыскӧд вӧлі зэв колана. Меным зэв ёна кажитчис тайӧ занятиеыс, мый ми велӧдчим гижны пьеса. Может, коркӧ на сійӧс пуктам. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны Павел Иванович Симпелевлы, сійӧ нуӧдӧ документальнӧй проза юкӧн, вот, и сійӧ уна во нин, и сійӧ зэв опытнӧй, и тоже зэв бура челядьыслӧн, и гырысьджык челядьыслӧн, и ичӧтджыкъяс нин мыйкӧ мӧвпалісны, вот, артмис тайӧ уджыс. Ветлӧдлӧмъясыс зэв ёна кажитчисны, и чайта, мый Гожся университетыс мед вӧлі дзик быд во, дзик быд во, мыйла енбиа челядьыс зэв уна, наясӧс колӧ корсьны, наясӧс колӧ быдлунъя уджсянь оз артмы, но кадысь кадӧ кӧ наясӧс аддзылан, накӧд сёрнитан, наясӧс водзӧ, шуам, мыйкӧ ыззясны, и, гашкӧ, лоасны гижысьясӧн. Но бур йӧзӧн лоасны ставныс. Аттьӧ!